Ik lees hüte: Ganz umsüss. Hast du weer 'ne Radtour maakt?, reip Meiers Lieschen, as se mik seihn dee. Meiers Lieschen seit vörn in öhren Goorn op öhre neie Bank ünnern Appelboom. De Sonne schien, keine einzige Wulke an'n Himmel. Ja, weer ja schöön, man mutt ja wat för siene Gesundheit daun, sä ik, höll an un steig von mien Veloziped af. Kumm doch her un sett dik en beten bi mik hen. Eigentlich harr ik jo gor keine Tiet, ik woll noch to'n Inköpen, un bi Lieschen keim man so rasch nich weer weg. Se harr ümmer so veel to vertellen. Aver einfach vörbiföhren möch ik ok nich. Ik stell mien Rad kort an'n Tuun un sett mik bi öhr op de Bank daal. Nu hött sei den ganz umsüss mitnahmen, sä Lieschen. Wat hött sei umsüss mitnahmen? Lieschen platz ümmer glieks mit irgendeine Saak rut. Na, dat Ding baven op'n Dack. Wat för en Ding? Wat mein de bloß? Dat de so wat överhaupt mitnehmt, dat de dat öhren Opa andaun möögt. Wenn de Opa so klapprig is, harrn sei den doch to Huus laten söllen. Wat hett de denn överhaupt von de Reise, wenn de ganze Familie schon mit sien Dood reekt? Du, dor kaam ik nich mit. Wat meinst du denn? Wer hett sien klapprigen Opa op de Reise mitnahmen? Lieschen höör gor nich un snack einfach wieder. De harrn den Opa doch bi mik laten könnt. Ik harr schon för em sorgt. Denn harrn sei doch noch Geld spoort. Aver villicht wollen se den Opa ja loswerrn. De hett veel Geld. Un wenn de de Fohrt nich överstahn dee, denn keimen sei sneller an sien Geld. Sünd doch keine annern dor, de arvt. De köönt woll de Tiet nich aftöven, dat de Opa de Stiefmütterchen von ünnen ankieken deit. Ik glööv, bloß deshalb hött de den olen Kerl mitnahmen. Ik heff dat doch mit eigene Ogen seihn, baven op öhr Auto hött se ein Sarg fastbunnen, so ein ganz neimoodschen, grauen. Ik mein, eigentlich weer de beten tau flach un ok nich breet noog. Wat de sik woll dacht hött. Dor harr doch nie in'n Leven öhr Opa rinpasst. De Opa is doch veel to dick. Aver nu hett sik dat jo erledigt. Güstern sünd use Nabers weer von öhre grote Reise trüchkamen, de weren in Italien. Stell dik vör, de Opa leevt noch un de is ganz alleen ut dat Auto rutkrabbelt. De hett den Sarg gor nich bruukt, den hött de ganz umsüss mitnahmen. De möögt sik mal ärgern. Lieschen, sä ik, Lieschen, wat du dor woll seihn hast. Ik heff dat taufällig ok seihn, as diene Naberslüe in Urlaub losföhrt sünd. De hött baven op ehr Auto en Kuffer hatt. Ik bün doch nich blind, den Sarg heff ik doch mit eigene Ogen seihn, sä Lieschen. Lieschen, dat weer ja ein Autokuffer. Den kann man sik lehnen. Dor kummt Tüüg oder wat anners rin, wenn man kein Platz mehr in'n Kufferruum hett. Ach, mein Lieschen. Un ik heff de ganze Tiet dacht, wie köönt de öhren Opa so wat andaun? Na Italien, en Sarg för em mittonehmen. Nee, nee. So, dat is et weer. Tschüss.